Yetma, aysetma, azul fell-awen. Ass-a 27 di ctember, d ass n lǧemɛa, tella-d tikli am akken ttilint tikliwin yal ass n lǧemɛa di tmurt, u di Bgayet, imeɣnasen n Lmak d wid i d-iṣubben ar ubrid s wanay aqbayli. Llan kra, ur ẓriɣ wi ten-d-iceggɛen neɣ ahat yeffeɣ-iten leɛqel, d wid i d-yekkren mgal imeɣnasen-agi-nni. Tsemmeḥ-asen tebbuct tayeffust axaṭer ur ẓrin ara d acu i xedmen. Ass g ara d-akin, d nutni ara d-yessutren ssmaḥ. Nekni amennuɣ-nneɣ ad ikemmel. D acu, imeɣnasen-agi n Lmak uklalen ad sen-nerr tajmilt, ad sen-nessalim am cciɛa i yal yiwen deg-sen, i tebɣest, lkuraj i sɛan, tissas i sɛan, i wakken ad d-inin d akken tamurt taqbaylit i Iqbayliyen. Waginikat i d lmeɛna n tikli-nsen. Iqbayliyen iḥesben iman-nsen d Izzayriyen, tizzayrit tenɣa taqbaylit. Ilaq ad fehmen aya i lebda. U nwala Gaid Salah yewwet interdit i wanay amaziɣ, wiginikat kkren-d ad wten interdit i wanay aqbayli. Gaid Salah akked nutni kifkif-iten. Nutni yekkaten ad ɣeḍlen Gaid Salah, taggara d axlaf i t-id-xelfen. Ussan-agi, ad d-fkeɣ diɣen akit tajmilt i lmirat akk n tmurt n Leqbayel, les communes n tmurt taqbaylit, i yugin ad beddent ɣer tefranin ara d-yilin i 12 dujember ara d-iteddun. Tagi d tirugza, wagi d iseɣ, am arrac-agi-nneɣ, am imeɣnasen-agi irefden anay aqbayli, ur ugaden yal yiwen, ula d wiginikat, am akkaginikat i d-nnan belli tamurt taqbaylit mačči d tin ara yekkin di lɛar ara yexdem udabu azzayri, abeɛda aserdas. Azekka di l'ONU di Washington, donc di l'ONU di New York, di Washington, di lkongres, zdat lkongres, ad ilin, yakk di Genève, zdat l'ONU, ad ilin inejmuɛen i wakken ad d-nesmekti d akken nesres nekni s Iqbayliyen, s uɣref aqbayli, amaktay zdat Leǧnas Yeddukklen i wakken ad steɛṛfen s wezref n ufran iman i teqbaylit. Tajmilt i wigi diɣen akit ara ibegsen akk i wakken ad d-sakin wiyaḍ, i wakken ad d-nini i leǧnas, u abeɛda i Leǧnas Yeddukklen, d akken tamurt taqbaylit, aɣref aqbayli, d win yuklalen leqder u yuklal ula d netta am wiyaḍ ad ibedd gar leǧnas. Awal-iw ar da, awal ad d-uɣal ar ɣur-s kra n tikkelt ara iḍul kra n wayen ilaqen ad t-id-nini, ihi amennuɣ ad ikemmel, u azul d aḥmayan daɣen akit i ṣṣḥab la JSK, ɣas ma d agella xesren match u terwi tegnit umbeɛd. Aql-aɣ yid-sen, d arraw-nneɣ, d aytmaten-nneɣ, d gma-tneɣ, yerbeḥ neɣ yexṣer. Tanemmirt-nwen.